Bha ra bhi okhe Esan, ọni bha da ka ehọ na, a chọe Osumurie extra Panadol. Bọ ni bha ki ka lẹn mhẹn, elin mhẹn ọle Abazi Eromosele Emmanuel, aka Honorable Ogalawan of Esanland. Honorable mẹ chiegbe mhẹn, ọ ebe ha wilo. Ọ ha re na gbe itan, a ka mu she bhi degedege. Ọ na zẹ re Esan gbegbe, e da re Honorable mhẹn. Ọyọ, ọyọ, ọyọ. Ọ de diguẹ khue ọkagan, elo ebe ọ a re ọsọle. Ọnọsọ nọria, ọle yi okhuo nọria. Ranmhude, ọnọ gbe bhi re riamhẹ ọria, ebi a ye gbe re riamhẹ ọle. Obhi mhẹn da le, ọle gbe ikhiẹn ni ogie, gbe ikhiẹn ni ọba, ọ sọlọ eki gbe. Oghọ bha yẹ, ọ bha sẹ gbọ se khaẹmhọn ọle. Ranmhude, egbe ne khaẹmhọn mu, ọle re ẹguae mhọn ose. Ebọ ọmọ guẹe, ọ re ye isọdọ. Edikuẹkui la sẹlẹ na obhi aha na, ẹ a fo, e ka tie uwẹ, inọdọ imhẹn, inọdọ ta ne ẹmhọn gbe. Ẹhẹn, bi inọdọ wẹ la da ta ne ẹmhọn yẹ, agogo ihiọn rẹ gba, obhi aha i da riọ bhi owe, obhi aha i kpọnọ, obhi aha i ralọ, obhi aha i jẹ ne nyen ebai. Umẹn bha ki muọn gbe, asin ki muọn gbe. Ranmhude, a gbe idomi, ọ la ki ye. Ene lu idomi, e lu ọle fo, e da mhan umẹn bi asin, e da mhan ele han. Asin muọn gbe, umẹn muọn gbe. Obhi a dọ nyen ebai, ọ ke wẹ okhian ra ke wẹ, a wẹ ọ ya nyen idomi, ranmhude, ọ na sẹ ọ ya nyen ebai, umẹn dẹ muọn gbe, ọ a sẹ dẹ muọn gbe. Ilo bẹkẹ mhẹn, Madali bh'ọdọ, ọ da yi Meri ne obhi ọle nọ khian mhọn, nọ dọ ha nọ oja. Madali a ke a khian eki fo, Meri bi ọdọ Madali, e ke a lu minimini wanawana, efẹn emhi ghe bhi uki bed. Ẹdẹ ọkpa ki re, Madali da yi Meri ne obhi ọle, khian mhọn na ko a khian eki, nọ dọ dẹ emhin nyen bhi eki. Meri da rẹkhan. A ki sẹ eki, Madali da hani duos, ọ da hani umuyin, ọ da Meri miẹn. Meri jọ, hẹ ye o, hẹ, mẹ yi pint, wẹ a jọ he nọ, nọ dọe, mẹ yi pint. Madali da yi, bh'ọdọ mẹ ki la ya, wẹ yi pint. Ọnọ lu nọnsẹn, ọ amẹ na. Ne ọkhan rẹ lele ma ne ọ wan, ọ wan lẹ ki ru na ne ọmọ ọkpọ yi. Ranmhude nu rẹ ẹmhọn igho nẹ mhẹn, i ki lẹn ẹbho lo nẹ. Kẹkẹ a rẹ ne egbe, ọmọ na i mhọn ọna. Igo Osẹnobula, ọ sọ hẹ ọle nọ, ọkpa ki nọ, wẹ dẹ do je ebe. Okpia khẹke nọ ria mu ekpẹn ne okhuo ọle, okpia ki a zoghale, ọ ki re ọmọ ye uwa ebe. Ranmhude okpia nọ bha zoghae, ọle okhuo ọle chọle ebule bhe ni. Ẹdẹ ọkpa ki re, mhan da ri bhi otuẹ, e gba ghe harvest. Aba Iziegbe bi inẹ Iziegbe, e da ya ri bhi otuẹ. Osẹnobula da re, ene bhi harvest na mu nọ re na. Ikhuo ne mhọn ọdọ, imọ ne mhọn aba bi inẹ, ele a da gha re na. Wẹ a lẹn, a sa wẹ mhọn ọdọ, kpanọ mudia. Hey! Inẹ Iziegbe khuo ka kpanọ mudia. Aba Iziegbe da yi, inẹ Iziegbe wẹ sẹ dotua. A wẹ ikhuo ne mhọn ọdọ. Inẹ Iziegbe da jọ, bra. Ibho ọdọ wẹ da zẹ nyan. Sẹsẹ vẹ obọ. Okay. A gbọ e, imọ ne mhọn aba bi inẹ, bha kpanọ mudia. Iziegbe ne ọmọ nọ segbe ye kpanọ mudia. Inọ da, Iziegbe, be bha ta yẹ? A wẹ ne mhọn aba mhọn inẹ. Ọ da bra. Ibho inẹ bi aba wa da zẹ nyan. Sẹsẹ vẹ obọ. Ọyọ. Ọyọ, ọyọ. Ọdọ bia mhẹn da le, ikpọmọ eya, ọle da biẹ ẹsẹ. Eya biẹ ni imọ eya na, ele ki zẹ ẹhi nẹ, ranmhude agbọn ki mhẹn bọ ja yẹ, a ki zẹ ẹhi nọ ọmọ. E ki wo ka biẹ, e da biẹ ọmọ muẹ, e da hẹ ọnọ ọmọ John, e da le civil engineer, ọle wẹ da khin, e da rre ọle bhi school. E ki gboche biẹ, e da biẹ ọmamhẹn, e da hẹ ọri Suzi, e da le accountant, ọle wẹ da khin. E ki biẹ ọnọ zẹ ea, ọ da ye ọmọ muẹ, ọnọ ọmọ, ọ da rre ukpẹlo ọkpa, nẹ ẹlinmhi dagbọn rre, ukpẹlo ọkpa, one eye. Ọnokhuo da, ọdọ mẹ, ghe ọmọ ni mẹ biẹ ẹre, ukpẹlo ọkpa, ọ ra nẹ ẹlinmhi dagbọn rre, ba ki da hẹ ọmọ re. Ọnokpia da zẹ ghi jọ kpa zuu. Ọ da wẹ, ọ hẹ ọnọ ọmọ na Felix. Ọnokhuo da re, Felix, bọ ki da lu? John, civil engineer. Suzi, accountant. Felix, bọ ki da lu? Ọnọ wẹ mi ebo kpia do tọ aghe. O khare ri fi kputin. Ọ da gho re. Ọnokpia da khiabọ, ki zẹ ghi ọ da wẹ, ọnọ ọmọ na, photographer ọ da khin. Ramude, akoko ukpẹlo ọkpa mu picture. Ọ tobọ zẹ yi fo. Ọyọ. Ọyọ, ọyọ. Egbẹghe azẹ ni nẹ ẹdẹ ni na ru ẹghe ne ọ wa rre egbe ne ebo chọri election. Ọbhiọ mẹ da mhẹn mu election ne kosu wa. Ọ da mu imoto rre na chọri jeep ranfọ. Ọ da mhẹn ọgala da le sa. Ọ da mhẹn eva na shin ukẹ kiole ma dọ dẹ emhin supermarket. Ọre mẹ da rhẹ khan ẹn. Ma ki sẹ eni, ma da dẹ emhin. Ma wọ họn mẹmẹ wọ gbe obọ bhi imoto. Bonnet. Gbu! Ha! Ẹ wo chọ mẹmẹ ria imoto, mẹmẹ ria imoto a. Ọ ma ki da fiorọ. Ma kere imoto ma mu ra mẹmẹ wọ gbe ne miọn. Ọbhiọ mẹ da wọ bu ọnọ mẹmẹ. Ọ da wọ gbe ubi ọnọ mẹmẹ bhi ehọ. Gbo! Ọnọ mẹmẹ da wọ khiabọ. Ọ da re ene mẹmẹ bu mi o. Wẹ lẹn bhi a da anyọn mu kẹkẹ fia, anyọn ki gbanọ si bhe lore. Okọbo da wẹ ọ da anyọn, bhi marriage ni mẹ yo ro. A da okosun, rhie okọbo a rrie, ọ da anyọn gbe ọ dedere. Okosun da wẹ ọ sua okọbo khian. Khian mẹ ore gbe bhi unu. Khian mẹ ore gbe bhi unu. A wẹ fẹkẹ da anyọn da họn. Khian mẹ ore gbe bhi unu. Okọbo da le okosun. Wẹ wa ki gbe mẹ, ọ ya ya anyọn. Ẹlo esi bhi emhin rre, ọle gbe utọmhin, a rre atọ. Isẹ ibhokhan bi imamhẹn na ki miẹ jaye na, eya mu egbe nọ nọ jọẹn ne bọ chọri discipline. Usẹ ibhokhan gbera gbe a da tuẹ, ọmamhẹn ki gbera ọ da tuẹ. Eo, isẹmhan wa dọ sẹ, e di ma mhẹn discipline sẹ bhi isẹmhan. Ẹbhe bi ọkhọ ne ribhi isẹmhan, e yi toilet, enẹ ẹbhe je sa bhọ. Ramude, ughu da wẹ, eji a da mu egbe ne egbe, ọle de bhọ a. Ọle zẹ wẹ afọrọ mi ghe ughu yẹrẹ bhọ. David versus Goliath. Ọni ọna ki ye na. Ẹfẹn rẹ dukpọn. Onogbo bha ki jọ da yọ e. Ọkpaki nọ. Ẹlo bha ja gbe. A ki ri alo yọ a. Ọyọ. Ọyọ, ọyọ. Akhian. Jeep ọ rre bhe ki dẹ. Ọnọ mhẹn Jeep, ọ ka mhẹn Golf. Ọ ki mhẹn Golf, ọ mhẹn Honda. Ọ gha kherhe mọmọ ye ogbidi. Ogbidi ọ ri egbe kiko ne ọmọ. Mẹ a ni biẹ ọmọ mhẹn shi ogbidi. Eba mọ ni a gbe. Ọbhiọ mhẹn tanka ọghuọgua, ọ mhẹn Jeep, ọ mhẹn Honda, ọ mhẹn Golf. Ẹbho ki ri Jeep mọmọ ye okpidi, e ri Golf mu yo, e ri Honda mu yo. Ọ da ghe wẹ ọgala, eba mọ ya gbe. Ọ da ni mọ nọ sọ, ọ da ni ọbhi tanka. Ọni khian okpidi. Ọ ki sẹ gate, ọ da khue horn, pan, pan, pan. Gateman da vae. Ọwan, ava adọ na ma mẹ rẹ ẹlẹ na. Ọ da ya mẹ mu re, eni ibhokhan nọ sọ eni re. Eba mu a gbe, tanka rẹ eni ibhokhan re. Era ava jẹ. Uwa ne ekpẹn ye. Ọ gha da biẹ ọmọn, a ki họlọ mu ekpẹn. Ekpẹn ki ri bhọ, a ki hẹ ekpẹn mhẹn nẹ. Ọkpaki nọ, a rẹ ajọ ọmọn wanre fo, akhue a hẹle. Ranmhude amhan ne ode wẹ ne a de ru, ne a rẹ mu khian. Ọmọn zẹ okpia, ọ wa bhe chi ọmọn zẹ kẹlẹ yan. Ena rẹ ke ọkhọ bẹ bhi ughe garage, ghe mhẹn block egimo nọ. Ọnọ lu nọ sẹ. Amẹn na. Ma wẹ sẹ na, ọ sẹ ne ọ were. Christmas gbo vae, I na mhẹn ke mhẹn ọgala. Wa mi igho rẹ dẹ ọkhọ. I da nọ wọ mẹ riọ. Wa mi igho rẹ dẹ ọkhọ, wa dẹ khiẹn ọkhọ. Ranmhude, a gha nọ mu okpia, a ki da miẹn okhuo biẹ, a ki hẹ ọmọn ẹre bhe. Ọ mu egbe do nọ yo, ọ ta ifo, wẹ ne I ta sẹ. Eni oghogho miẹn lẹn, ọ da zẹ ghẹ bhi gheghe, ọ da fi ogun wan. Oghogho da rọ chi ẹbhe ẹzọ, ọ da ghe yan re ọbhi otọ, ọ kere ẹbhe erere. Ọ ki ye ta yan, ẹbhe ye yan uyukhun re, ọ nọ gha khọn ẹn. Ọ da zẹ ghẹ ọ ghe, ọ da fi ogun wan. A da ebe ki zẹ oghogho wẹ zẹ ghẹ bhi gheghe fi ogun wan. Ọ da rẹ ẹbhe da tọ, bu ẹki rẹn ye. Ọ da re, okpia ki ọle, okhuo le, abamhẹn he, ho mhẹn hele, ẹbhe da ru mu ọmọn bhọ. Abun wa fua di chujo la, ẹbhe da ru mu ọmọn bhọ. Ọ ma mhẹn a ka biẹ fọkọ marriage, ẹbhe ikpese, ẹbhe da ru mu ọmọn bhọ. Agbọn mu ẹbhe, ọ ru mu le, ọ gha ki ya khọ ẹ, a ye ru mu lọe. A ki yẹn emhin ghe, a lu New Year, a lu Christmas, ọle nọ oghogho ba wa ki da rọ lu. Ọ na zẹ ghẹ bhi gheghe, ọ da fi ogun wan. Mẹ rẹ ka ẹmhọn mhẹn, ọ ye emhin na re ẹdẹ agbọn. Ranmhude, wẹ a dẹ television mu ọbhi uwa, NEPA ki da hian ukpa, television ghi ghiẹ, ghẹ ye wẹ ghe ọle. Ọ mhẹn mẹ dare, ọ nẹ ẹbho nọ zẹle wẹ wẹ na, ọ na gbo zẹ egbe, ọ na dede ọ rọ ria mhẹn mẹ rẹ, ọle bhọ ka mhẹn mẹ lu, ọnọ lu nọ sẹ. Amẹn na. Wẹ afro ye ghe bhi otọ Israel na. A ki da zan mhẹn, a ki nọ rie question. A da ka nọ ọta khẹ. Mẹ da mhọn ọma bhi ọkpa mẹ zọ khian. A chọe Grace. Phone ọkpa mẹ wo rẹ ta chọe, mẹ sisi le. Ẹdẹ ọkpa ki re, mẹ da mẹ wo rẹ sisi bhi Grace, na wa lẹ mhẹn bhi dan ni. Da gbọ khọ ye eva, wẹ lẹ bọ ja ye na. Mẹ kuọ la sẹ ni, wẹ ọ gha bhi uko doro. A da wa ẹn, e do aba. Ọ na egbe, ọ wan wọ fure. Ọ wẹ gualọ, ọ wan Grace mẹ rẹ a gualọ re uwa. Bhakie, ọ wan mẹ ọgala. Iwẹ ne ọ wẹ ji Grace da wẹ wa sọn, wẹ wa dan mhẹn. Mẹ ta wẹ de re mi o. Mẹ i mhọn ọmọn na da mu fia. Ọ wan mẹ de re mi. Wẹ sure, ọ wan mẹ de re mi. I da isẹ ma. Ọ wan amẹ do khian isẹ ma. Ọni sọ wẹ kẹ mẹ do khian. Ọ wan ni sa ba si mẹ kẹ mẹ do khian. Bu wẹ lu. Ọ wan mẹ la ye uwa ebe fo, iwẹ na mẹ ki sẹ a gualọ. Ọ da nọ khuda gba ne wẹ na vae. Oyi bhọ bhe ne hẹn didi motor bhi ughe garage na. Oyi bhọ bhe ne hẹn didi motor ne yu ughe, ne yu ughe gbo vae.